Tararabum die, tararabum die, tarara la la la, la, oh. La la li la la, tararabum die, tararabum die, oh. Ah, no so pi svelto come co gavevo 80 ani. Riverisco, sior Giorgio. La siora xe drio spetarlo. Salute, salute, Egidio! El ga intivà puito, sior Giorgio. Eo no sbalia mai. Animo, Egidio, chi riva su par ultimo l'è un pampalugo. No se faria prima toendo l'ascensore, sior Giorgio? Ostia, te pol maginarte chea caponara, chei gabioti i xe pa i veci. Eh? Vol'lo na man, sior Giorgio? No te vansa un pie par caso, Egidio? Questa la me fa sempre ridare, sior Giorgio. Tute e volte. Oh, la me bagoina, Egidio! Oh, sta atento, sior Giorgio. Pardon, a me dispiaxe asè. Gheto ciapà un spagheto, Egidio? E via, in cao de scaon. Oh, el se chieta, sior Giorgio. Egidio! Oh, par carità. Eco, Duchesa, cusì te va mejo. A se ghemo fate bee tute do pa Giorgio, el xe el nostro pi vecio e caro amigo, te o sè. Vien vanti. Siora, a ghe presento el sior Giorgio Cuco. Oh, Signor santisimo, Gidio, eo conoso ben Giorgio. Adeina, cara da Dio! Che beo rivedarte, Giorgio. Ah, te ghè ancora la pee morbia fa na ciupinara de Parigi. Ah, te me vien drio da na vita, Giorgio. Adeina, sta musica xe la Carmen, digo ben? Sì, bravo. El iera el me toco preferìo. Ah, sì, sì, a gera la to prima serata. A se ghemo conosùi quel dì, te ricordito? E chi se o desmentega? E ghemo fato ganzega co la sanpagna, baando fin matina. Par fortuna. Pena in tempo. Ah, Giorgio, a no semo altro ca do veci sentimentai. E ora, Giorgio, femose su e maneghe. A te go fato vegner chi par na question de alta importansa. Oh? Ah, splendido, splendido! A chi xe che go da far causa, eh? Oh, dei, Giorgio, no voio far causa a nisuni. Voio soo far testamento. Testamento, eh? Testamento. Va bon, dime ora, chi xe i beneficiari?